Simona Petero mai Iesu i'abana hauna ha ohi Iesu murinai teao. I'abana hauna weiana hanona robe haukia 'arakiai hauna e'iobi haraina paunai, ia hanona Iesu murinai robe haukia 'arakiai hauna ena itu parabuna aonai ekatoto. 'A Petero hanona ua'a pa'abi 'akonai ebai'ima. I'abana hauna weiana, robe haukia 'arakiai e'iobi haraina hauna, emue mai pa'abi ne'imana uahona ehina bena, ba Petero ebatotona parabu aonai. Pa'abi ne'imana uahona weiana Petero ebakaina etibaha, “Oi abomo hau weiana i'abana haumu ha, u?” Petero etibaha, “Au aha'i.” Ama ranina buonai, ta'ara'i haukia mai marea robe teiha'inina haukia iruba teba'arana herenai tekoroti, eraranakia haukia katehiabu. Petero abomo ia baiatakiai iruba eraranakia. Rani weianai robe haukia 'arakiai hauna Ana, Iesu herenai i'abana haukia mai ena ba'iobi 'abikia ebakaibakai ainakia. Iesu ia ena 'abi ebamuena etibaha, “Au hanona rani ikoikiai mako wairakiai a'abi'abi. Au rani ikoikiai Iuda haukia ekia to'u 'ekakiai weia marea aokiai mai marea robe aonai aba'iobi. Au 'abi ha a'i abuni 'apuana. Aehoma buonai oi au nubakaina'u? Weiakia e'u 'abi teona haukia mobakainakia. Ia te'iobina au 'abi tabana ahinana.” Iesu ua e'abi aiho raninai, weia marea robe teiha'inina hauna ha emikiri, Iesu wairana ebo'ana etibaha, “Robe haukia 'arakiai hauna ena 'abi ua a'i kobamue aihona.” Iesu e'abi etibaha, “Au 'abi ha ahina ki'ana raninai, weiana hauna mohina karahina. Ia au 'abi berona ahinana raninai, taba buonai obo'ana'u?” Weiana Ana ehore Iesu imana mai tabirina euhuna eao Kaiafa, robe haukia 'arakiai hauna herena. Simona Petero hanona weia iruba herenai ekoroti erarana. Weiana tebakaina tetibaha, “Oi abomo ia i'abana haumu ha, u?” Ia ebuniai etibaha, “Au hanona aha'i.” Robe haukia 'arakiai hauna ena ta'ara'i hauna haiana Petero ehara obona hauna hatia'ana ha ehore, Petero ebakaina etibaha, “Weia haharu aonai oi Iesu kipokia aihanimi, u?” Petero haeamona ebuniai mue aonai, kokoro'u beronai e'arara.